यार, होई गेआ एक। मिगी सनाओ यार, सिक्किम निक्का हारा इलाका ऐ, 5-6 लक्ख, स्टेट नहीं बनी दी? बिल्कुल, एग्जैक्टली। जेह्ड़ा एह् बनेआ ऐ सामने लद्दाख ऐ, हून ओह् स्टेट मंगा दे न, ते इʼनें स्टेट देनी ऐ, एह्सान करना है ना। इʼनें देनी पौनी, उʼनें पैह्लें दिन लम्मा। एह् उʼनें 371 देआ दे, ओह् आखदे नहीं, छेमा शेड्यूल देओ ते कन्नै साढ़ी स्टेट बनाओ। ओह् ते आई दे इस चक्कर च। ते असें जम्मू आह्लें आस्तै छड़ियां रिस्ट्रिक्शनां ते उद्धर इन्नी ऐ ते उद्धर इन्ना ऐ, जो घट्ट ऐ जां बद्ध ऐ, भाई, असें पंजाब जां इद्धर उद्धर ऐ, पंजाब नहीं ऐ, ओह् डोगरा इलाका ऐ। अगर इʼनेंगी डोगरी दी समझ आई चुकी दी ऐ, ते अगर एह् समझदे न कि गुरदासपुर, हुशियारपुर, पठानकोट डोगरा बेल्ट ऐ, दिस इज डोगरा बेल्ट। इʼनेंगी डोगरा बेल्ट गलाने। और डोगरा बेल्ट जेह्ड़ी ऐ, एह् सारा डोगरा, डोगरा कोई 80-90 लक्ख आदमी ऐ। एह् थुआढ़े नोटिस च होना चाहिदा। जी, जी। 80-90 लक्ख। 6 लक्ख लद्दाखी है, उंदी यूटी ते उंदी स्टेट बनग। सिक्किमी 6 लक्ख, उंदी बनग। अस ते 90 लक्ख ऐ। और जेह्ड़ा जम्मू ऐ, जम्मू जेह्ड़ा एरिया ऐ, अस खुद गै इसलै 50-60 लक्ख ऐ। बिल्कुल। घट्ट ऐ कुसै दा? नहीं, नहीं। फिर केह् तकलीफ ऐ बाई दी वे? मैं पुच्छना चाहना। यही एक मेन मुद्दा है कि जद साढ़ी पॉपुलेशन भी इन्नी है, साढ़ा बेस इन्ना है डोगरा। साढ़ा एरिया इन्ना ऐ, मैं समझना जिन्ना दो बारी पंजाब होई, इन्ना एरिया जम्मू ऐ। तुस इत्थै पंजाब माधोपुर टप्पो, सिद्धा अग्गें खत्म होई जंदा। साढ़ा इस जिले कोला शुरू करना, कठुए आह्ला ते बनी दा एरिया, किश्तवाड़ दा एरिया पाना है ना, इक जिले दे अंदर गै तुसी फिरी नहीं सकदे। बिल्कुल। फार योर इन्फर्मेशन। बिल्कुल सही सर। हैं, 1000-1000, उंदे पर 800-800, 900-900 स्केयर किलोमीटर पर कॉन्स्टिट्यूंसी हैं। कश्मीर दियां ते हैं। हाँ। साढ़ी 2000, 3000 डिस्ट्रिक्ट, एह् 100-100 स्केयर किलोमीटर पर। वाट इज दिस? कश्मीर 15,000 स्केयर किलोमीटर, पता होना चाहिदा तुसें। और 5-5 ज्हार ईच उप्पर इक लोकसभा है। हाँ जी, तीन लोकसभा। और जम्मू 26,000 समथिंग स्केयर किलोमीटर है। हाँ जी, जिदी 13-13, 14-14 हजार पर दो कॉन्स्टिट्यूंसियां, टू लोकसभा, और साढ़ियां बनदियां छे। कौन बनानी इʼनें? एड़े आए महारथी छड़ी गल्लां करने की। तुसें एह् स्हाब आई गेआ भी लोकें जमीन खोनी ऐ। तुसें एह् स्हाब आई गेआ कि बाहर फैक्ट्री आह्ले लेने न। ते एह् स्हाब नहीं है भी जिस जगह बैठे रहो, इʼनें लोकें अग्गें बड़ा सताया 70 साल, तुसी भी सताना आई उʼनेंगी। हैं? साढ़ियां 90 सीटां बनदियां न इंदियां एमएलए दियां। फिर कश्मीर कन्नै लाओ, फिर लगदा भी कौन बनदा चीफ मिनिस्टर। बिल्कुल। हैं, फिर बनदी सी। अदरवाइज साढ़ी जान छड्डो यार, उʼनें अपना बनना चीफ मिनिस्टर, साढ़ा अपना बनन देओ। बेस्ट। हैं? सिद्धी सी सिंपल गल्ल है। और एड्डा बड़ा एरिया, दो लोकसभा, उंदियां त्रै लोकसभा, इक राज्यसभा, चार उत्थे एमपी इक जगह, दो राज्यसभा और तीन लोकसभा, पंज एमपी उत्थे रिप्रेजेंट करदे दिल्ली च, और साढ़े जम्मू च दो हैं ते इक राज्यसभा। मैं पुछना चाहना, वाट दिस? एह् केह् है? ओह्दे बाद एमएलए दी सीट तुस बधान लगे, डिलिमिटेशन, डिलिमिटेशन दा मसला कुदा हा? जम्मू दा, कश्मीर दा ते मसला नहीं। कश्मीर ने ते अग्गें अपना कोई जेह्ड़ा जुगाड़ करना कर लेदा। एह् बेसिकली जम्मू दी आवाज ही डिलिमिटेशन करनी। ते एह् केह्ड़ी डिलिमिटेशन कीती तुसें? छे सीटां दित्तियां असें, साढ़ी बनदी नहीं छे। जे कश्मीर बिफोर 47 कश्मीर दे दो जिले हे ते जम्मू दे चार जिले हे, फोर, ते साढ़े भी 10, उंदे भी 10, एह् केह् मतलब? साढ़े 20 की नहीं बने? साढ़े 25 जिले बनदे न, 25। 25 जिले बनदे न जम्मू सूबे दे। ठीक, ठीक। और दुर्गम पहाड़ी एरिया, टफ। और कश्मीर 90% एरिया प्लेन है, वैली है। बिल्कुल। साढ़े डोडा और किश्तवाड़ की वैली आखा दे, पागल होए दे लोग। हैं? प्हाड़ पुत्तर चढ़ी देखो तो नानी चेता आई जा। इस करिए पुंछ और रजौरी तो चलिए 60 लेकां न उत्थे, और कोई ने नहीं पूछेआ। और हर साढ़े जिले 50-60 लेक सन साढ़े कोल, सुंदर लेक पहाड़ें पर, कोई पता भी नहीं है। कोई टूरिज्म। बर्फ जम्मू च ज्यादा पौंदी कश्मीर कोला, कुसै पता भी नहीं है। जंगल ज्यादा जम्मू च, कुसै पता नहीं है। पानी जम्मू ज्यादा, कुसै पता नहीं है। माइन मिनरल जम्मू ज्यादा न, कुसै पता नहीं है। ते भाई साहब, जम्मू की कुसै दी जरूरत नहीं है। कोई जरूरत नहीं है, ना कोई असें कोई कुसै दी कोई ग्रांटें दी जरूरत है। अस पैदा कर सकने जम्मू दे लोक खुद। ठीक, ठीक, ठीक। साढ़े कोल इन्ना कुछ है। साढ़ा लिथियम निकलेआ और सब रियासी दौड़े पे, मौजां होइयां मौजां। तन्नियां मौजां, तन्नियां मौजां। और तुसें पता अरब जिन्ने जेह्ड़ियां कंट्री न जेह्ड़ियां दुबई शुबई, सऊदी अरबिया, एह् कैह्दे ने रिच होइयां? डीजल पेट्रोल कन्नै। बिल्कुल। राइट? बिल्कुल। साढ़े कोल जो कुछ निकला, अज्ज उंʼदा डीजल पेट्रोल गी खतरा। हां। गड्डियां एह्दे कन्नै चलनियां। हां। सब कुछ एह्दे कन्नै चलना। यू टेल मी, असें साढ़ा इलाका नहीं उंʼदे लेखा होना चाहिदा? बिल्कुल। सानू मतलब साढ़े इसी एक्सप्लॉयटेशन करने आस्तै रखे दा भई तूं मटेरियल, एग्जैक्टली। चुक्कियै ले जाओ, बिल्कुल। मटेरियल चुक्कियै ले जाओ। हां। ट्रेनां लगी दियां न रोज, कैंकरा रोज ओह् भरोंदा एह्दे च रॉ मटेरियल, माइन मिनरल रोज, और 500-500 ट्रक डेली ओह्दे च पौंदा, रेल दे डब्बे च माल जा दा डेली। बिल्कुल। इस तरह लोड खाली करी ओड़ना साढ़ा इलाका। असें बोलने पौना लोकें गी, असें उठने पौना। बिल्कुल। और सारे लोग उठणगे, सारा रोकने पौना। और ये रोकियै, और ये स्टेट जेह्ड़ी टूरिस्ट स्टेट बनानी, जम्मू स्टेट, ठीक। This will be the tourist state. और इसी टूरिज्म इंडस्ट्री आखगे, ठीक। कोई इंडस्ट्री इंडस्ट्री नहीं, फजूल। और एह्दे अंदर पोटेंशियल इन्ना है, उसी यूज कीता जाएगा, ठीक ठीक। इस्तेमाल कीता जाएगा। इनोवेशन चाहिदा, आइडियाज चाहिदे, बिल्कुल। दूरअंदेशी चाहिदी। बिल्कुल। इʼनें हाली इत्थै गै डुल्ली दे, लागे लागे खड्डें च पेई, खड्डें च लम्मा पेई दे ने। हां। ते लोक चलो रेत लेई जाओ। हां। शराबे दे लम्मा, टेंडर देओ बड्डा मोटा, शराब बेचो ते लोकें गी पिलाओ। बिल्कुल। एह् पोजीशन इसलै पजाई दी आ सारी। टैक्स लगा देओ, हां। एह्दे। साढ़े कोल इन्ना कुछ ऐ, असें जरूरत ऐ, तुसें सफाई कैह्दे कन्नै करानी है, थुआढ़ा टैक्स नहीं लाए, बंद करो, अस आपूं कराई लैगे। जाओ घर। सफाई कर्मचारी किन्ना है? उन्ना ही, जिन्ना अज तों 30 साल पैह्ले हा। बिल्कुल। दो बंदे बधाए नहीं तुसी। हां। हैं? ओह् मरियै ओह् ते खत्म गै होई गेआ। इस करियै नोट करो कि स्टेट इस किस्म दी हालत है। बिल्कुल, बिल्कुल। जम्मू अजें तक कारपोरेशन नहीं बनाई। हां। ओह् कारपोरेशन थोड़ी है, लिखदे कारपोरेशन है। हां। और इलेक्शन लड़दे ने, कौंसल दा लड़दे ने, कौंसलर। No, they are not corporator. ठीक ठीक। ये पता होना चाहिए सारें गी। ठीक। ओह् भी झूठे ही कारपोरेटर बने दे है, मेयर है, ठीक। ओह् बेसिकली प्रेजिडेंट। इस करियै मेरा शहर सुंदर शहर कैह्दे कन्नै? ढेरें कन्नै। हां। छड़े ढेर लाए दे, गंद पाए दा छड़ा, तबाही करी ओड़ी सारा। कोई गली नहीं, कूचा नहीं। ओह् जियां ब्याह होंदा नी कुसै घर, ते लड़ियां पांदा, लपेटदा। हां। जम्मू दे ओह्दे कन्नै खंभे कन्नै ओह् पाइपां लाई दियां, ओह्दे कन्नै लड़ियां लपेटी दियां। ते कोई ब्याह है कुसै दा? हां। ओह् अगले साल सड़ी सुड़ी जानी ऐ बरसाती। हां। मतलब ओह् ब्याह मुक्की गेआ। हां। क्या बात है। तुसी कोई परमानेंट चीज लाओ, हां। कोई ओह् लीके वीके पाए दे ओह्दे खड्डे ओह्दे पर, कंधे पर, हां। लिखे दा, एह् स्मार्ट सिटी। हां। कैह्दे कन्नै? हां, लिखने। कोई सप्प, कोई खड़प्पा, कोई कुछ, कोई कुछ लिखे दा, हां। कोई भंगड़ा पा दा, कोई डांस करा, केह् ऐ ओए? भाई कोई तुसी जम्मू दा कल्चर दसना, इक बेहतरीन, बधिया जेहा बड्डा इक बनाओ ना म्यूजियम। बिल्कुल। मैं बनाई थोड़ी ओह् जू, तुसें ओह्दा सत्यानाश करी ओड़ेआ। 80 फुट उच्ची ड्योढ़ी ही, तुसें 25 फुट पर लैंटर पाई ओह्। हां। फुलिश। और मैं अंदर इन्नियां केजेस बनाई दियां, इन्ना कुछ कीता ते तबाह करी रक्खी दा सारा। 29 टेंडर लगे दे, 70 करोड़ रपेआ कम्म लगे दा, बंद कराई ओड़ेआ। ओके। सब जीरो करी ओड़ेआ सारा कुछ। ठीक ठीक ठीक। एह् सोच होंदी ऐ। अंदर बूह्टे लाए, प्लांटेशन कीती इस करियै कि ओह्दे पक्षी रौह्नगे, जानवर रौह्नगे, फ्रूट प्लांट लगाए, ओह् खाङन, ऐश करनगे। बिल्कुल। परिंदे जेह्ड़े न, उंʼदे उप्पर उच्ची, जिन्ना बूह्टा होंदा, ओह्दे ला उच्ची तार लाई, ओह्दे थल्ले रौह्ङन, उड्डरनगे बिच्च ते उʼनें लग्गग निं असें अंदर कैद ऐ। बिल्कुल। पानी दा स्रोत पैदा कीते अंदर, एह्दे च चार पंज लेकां बनाइयां ओह्दे अंदर। ठीक ठीक। उस्सै पानी कन्नै, कोई पैसा निं, डक्के लाए सिर्फ पानी दे। ठीक ठीक। कमाल होई गेआ। सस्ती जू और बेहतरीन जू बनाई, और एह् ओपन बी ऐ ही, और एह् केज आह्ली बी, कदी कदी बंदे ने केज च जाना, ते उसलै ओह् उत्थै जानवर लब्भने ओपन। फिर कोई पोर्शन आना जित्थै जानवर अंदर न, हां। ते बंदा बाहर ऐ। इस किस्म दी एह् बहुत बड्डी फ्राम उत्थों केह् जगह ओह्, जित्थै आईआईटी बनेआ ऐ, बिल्कुल। आईआईटी, आईआईएम, उत्थों लेइयै मांडा कोला फिर उत्थै रूपनगर तक। ठीक। रूपनगर तक कराई, में फेंसिंग कराई दी सारी। अच्छा। एह् कम से कम भी 15-20 हजार कनाल च ऐ जू। अच्छा। एह् हिंदुस्तान दी कोई नहीं, एशिया दे बराबर दी जू ही। ठीक। आई एम सॉरी, दो जोड़े जिराफ दे उत्थै आने हे, अच्छा। लोकें दिक्खने हे। सारा इंतजाम कीता, अंदर थीम आस्तै बनाई दी हां। ओह् थीम इयां गोल गोल। शाम पौनी, जम्मू दे जेह्ड़े लोक न, साढ़े लोक, चल यार जंगल च चलने आं। हां। उत्थै बैठी मुशायरा लग्गे दा होना, कुतै कुतै गाने गवा दा, कुतै कुछ गवा दा, कुतै कुछ गवा दा। इस किस्म दी चीज बनाई, इʼनेंगी पता ही नहीं। नहीं, ओह् कम से कम यार सलाह ले लो, इन्नी बुद्धि थुआड़ी होंदी ते लाल सिंह दे लोक नांऽ की लैंदे? बिल्कुल। मैडिकल दी तुस मेरे नाल सलाह लैओ, सारा हस्पताल ठीक होई जंदे। पर मैं ते टीए डी लैंगा अपना तनखाह, मैं ते बिल्कुल ही, क्योंकि मैं पूरा जेह्ड़ा मेरा आना जाना, मेरी गड्डी, और मैं दस्संग तुसेंगी कम्म इʼयां चलेगा, कम्म। नहीं चलदी थुआढ़े सरकार, इक आटो पिच्छे ही मैं चलाई देना। लोकें गी डराई डराई पुलिस ते दाड़े ते फोर्सेस ते एजेंसियां मगर लाई लाई थोड़े कम्म चलदे भाई साहब। हां। एह् हिंदुस्तान ऐ, और हिंदुस्तान दे लोक ने जिʼनेंगी तुस तंग करा दे ओ। तुस कोई बाहर दे बंदे गी थोड़ी तंग करा दे ओ। बाहर आह्ले तुहानू दित्तियां दे उʼनें, तुसीं कोई उंʼदे उंगल बी खड़ी करो। बिल्कुल। इस करियै अपने लोकें गी लोक बेनिफिट दिंदे। What the mean of the democracy? मतलब केह् लोकराज दा? कि, बिल्कुल। लोकें गी पुच्छेआ जंदा, कोई बंदे गी पुच्छेआ थुआढ़ी स्टेट तोड़नी ऐ? कोई पुच्छेआ तेरा स्टेटस खत्म होई गेआ? बिल्कुल। कोई पुच्छेआ तेरी जमीन खोह्नी ऐ? कोई बंदा गलाई सकदा जो कुसै गी पुच्छेआ? नहीं, नहीं, नहीं। अगर कुसै गी पुच्छेआ ही नहीं, ते एह् केह्ड़ा लोकतंत्र ऐ? हां। Where is the democracy? I am sorry.